Shiga hpe hkam madat nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja mi ga. Ya aten kaw na, 2023 ning, February shata 23 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya aten na lu na shiga ni gaw, KIA masat 27 daptung ginra, Laika Zupja mare makau kaw, gasat poi naw matup byin ai shiga. Mungmyit Sinli, Muzei Ginwang Ramma Hpung ni, Ninggaw Mung masa hte seng ai Sharin Bawngban Hpawng galaw ai shiga. Myen hpyen gumshem dap ni Lashu Ginra, Kawng Hka mare masha ni hpe jep joi ai lam galaw nga ai majaw, ginra masha ni grai hkrit tsang nga ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 daba, masat 27 daptung ginra, Ulangpa Ginwang, Mungkhawng lahta Laika Zupja mare makau, Laika hka mayan kaw February shata 23 ya jahpawt, hkying masat chyen aten daram kaw na Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan bai matup byin ai lam na chye lu ai. KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai gaiwang de Myen hpyen gumshem dap Khalaya 223, Khalaya 236 pawngpawm hpyen hpung ni n-gun jahpring nna bai htu shadut shamu shamawt shang wa ai majaw, KIA pawngpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai rai nna, gasat poi hta lahkawng maga na laknak kaba ni hte mung gap gasat hkat ai lam nga ai hpe chye lu ai. Dai ginra mayan hta Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun jat jahpring let, gasat poi byin ai grup yin hkan sha shara jahkrat nga nhtawm, KIA hpyen hpung ni shara jahkrat nga ai de, matup manoi htu shadut shamu shamawt chyinglau wa ai majaw, shani shagu ngu na gasat gala majan ni naw byin nga ai re hpe chye lu ai. Gasat poi byin ai laman hta Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala si sum ai lam nga ai rai tim, shanhte maga na gasat poi byin ai ginra mayan hkan, naw shamu shamawt nga ai majaw, lahkawng maga na hpyen masa naw shaja hkat nga ai dingyang re lam mung matut sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ga Muzei Ginwang Ramma Hpung ni a shawng ningnan lang ngu na, Ninggaw Mung masa hte seng ai Sharin Bawngban Hpawng hpe Mungbaw Wing Seng mare kaw February shata 23 ya shani du hkra galaw la lu sai lam Ramma Komiti kaw na chye lu ai. Ndai Sharin Bawngban Hpawng hpe Muzei Ginwang Ramma Komiti kawn woi awn galaw ai rai nna, February shata 20 ya shani kawn 23 ya shani du hkra galaw ai re hpe chye lu ai. Sharin Bawngban Hpawng hta Mungmyit Sinli ga na Ramma ni Ninggaw Mung masa lam hpe atsawm sha chye na lu na matu yaw shada let, Ninggaw Mung masa lam hpe madung sharin nhtawm, Ginsup lamang hte kaga Ramma ni hpe ningmu magup hpaji jaw lamang ni hpe mung galaw la lu sai lam Ramma Komiti kaw na chye lu ai. Mungmyit Sinli Ramma Hpung kata hta Kutkai Ginwang, Lashu Ginwang, Muzei Ginwang ni nga ai rai nna, ndai hpawng lamang hta Munggu Ginwang hte Ramma Komiti hpe mung hpaw shabawn la lu sai hte Ramma ni amyu sha lam yan hta gara hku shanglawm sa wa na ngu ai ga baw ni hpe bawngban la lu sai re lam, Sara Mawnuk Shakoi tsun ai. Ndai bawngban hpawng lamang hta Muzei Ginwang kata na Ramma ni marai 130 sa du shanglawm sai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna Lashu Kawng Hka mare masha ni a nta shagu hkan jep joi ai lam ni ndai laman dingyang ngu na daram galaw nga ai re majaw, ginra masha ni hkrit tsang nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap n-gun 60 jan hte nta shagu kaw shang nna kani namhpam dut mari galaw ai lam nga n nga ngu ai ga baw hte jep joi ai lam ni galaw nga ai re hpe mare masha ni tsun ai. Myen hpyen gumshem dap ni, Myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la ngut ai hpang kaw nna, kani namhpam dut mari ai lam hpe ginra shagu hta wang lu wang lang galaw ai hpe kadai mung rim ahkyak la ai lam n nga ai gaw, ya aten du hkra re. Ya na zawn, kani namhpam dut mari ai lam nga n nga ngu ai ga baw hte nta shagu san jep ai lam galaw ai gaw, shanhte Myen hpyen gumshem dap ni kawn masing nga nga hte galaw ai nan re nga nna mung tsun nga ma ai re. Ndai Kawng Hka mare kaw nga ai mung mare masha ni hpe Myen hpyen gumshem dap ni kawn, hkawm sa hkawm wa kaw na hkawt jahkring hkring jep joi ai lam nga ai re hte, mara kata mung masha ni hpe mung n sen n hten ai masha re nga nna, rim woi mat ai lam ni dingyang ngu na galaw nga ai re hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Laiza ginra kata hpaw sharin nga ai 2022-2023 ning hpaji ladaw, Seng Lu Mashapan Jawng hte Ingraw Mashapan Jawng a jawng yu janmau gup lamat shagrau hpawng hpe February shata 23 ya shani Laiza Muklum Sinpraw Majoi Kawng Nu kaw galaw ai re. Jawng yu hpawng hta Laiza Muklum Ningtau Up Hkang Du, Hpungwoi Sara ni, Laiza Lahta Tsang Jawng Up, Mashapan Jawng Sara, Sara Num ni hte jawng ma kanu kawa ni sa du shang lawm ai re. Jawng yu sai jawng ma ni hpe Laiza Buga Hkalup Hpung Sara Num Kaba Maran Bawk Mai kaw na mung, jawng yu lamat shagrau jaw ai hte Laiza Lahta Tsang Jawng Up, Sara Num Kaba Singyang Ja Mai kaw na mung, n hpye jahpye ya ai lam hpe galaw ai re. Tinang a kashu kasha ni hpaji chye chyang wa lu na matu gaw, kanu kawa ni hta mung lit nga ai, prat masa hta hkan nna, kashu kasha ni hpe hpaji lam hta woi ningshawng chye ra ai, kashu kasha ni a hpaji myit lawm ai lam hta hkan nna, shalat ya chye ra ai nga nna, jawng yu hpaji jaw shatsam mungga hpe Laiza Muklum Ningtau Up Hkang Du, Salang Kaba Myitung Chyang Bawm tsun ai. Anhte a kashu kasha ni chye chyang wa na, rawt jat wa na, hpaji masa lam hta gaw, jawng ma lawm na, kanu kawa lawm na, sara sarama ni lawm na ni? Ndai hku rai na, jawm kawng jawm kawng hta la yang sha hpe, tinang a kashu kasha ni hpaji machye machyang rawt jat wa ai lam lu ga re. Dai yang, Shalom hku ngut sai, n ta sai ngu na, anhte hte ma hkrum hkra ai ni, ndai ni, jawng kaba hte sa ai wa timung, ga shagang kau lam, n rai u ga, ngu na, shatsam yu ai. Ya, dai ni na prat na gaw, anhte, tinang kashu kasha ni hpaji chye chyang wa na matu gaw, anhte kanu kawa ni nan mung, hpaji gaw hkan lu ra ai hta, rai sa du re. Prat masa na hkan na, jawng ma ni hpe rai sha, tinang kashu kasha ni hpe rai sha, lung nga ai gaw, jawng sa shangun rai na ngut ai. Jawng ma kanu kawa ni nan mung, jawng gaw sa nga ai hku, laika gaw ka nga ai kun, atsawm hkawt shi hkam la nga ai kun, dai ni ngai zawn re ai ni hta anhte hkan re ai, jet joi ra ai. 2022-2023 hpaji ladaw Mashapan jawng lahkawng kaw hpaji sharin nga ai jawng ma yawng marai 155 nga ai kaw nna, dai ni jawng yu ai jawng ma yawng marai 73 hpe lagaw kashin shaman ga tsun ai lam mung galaw ai re. KIO Asuya uphkang ginra kata nga Mashapan jawng ni kaw Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Amyu Shayi Hpung kaw nna tatut hkrang shapraw lam woi ai hte hpaw sharin da ai rai nna, 2023-2024 hpaji ladaw hpe du wa na May shata hta bai hpaw sharin sa wa na re lam shi sawk Labya Ami tang madun da ai. KIO Asuya uphkang ginra Laiza Muklum kata shawoi shaning na hta malu masha manu htam lahkawng daram rawt wa ai majaw gat dup mari ai mung masha ni yak hkak ai lam gat dup mari hpaga galaw ai ni tsun ai. Lai wa sai ten udi kat mi kaw Myen gumhpraw 3500 rai yang, ya aten hta 7500 daram du mat nna, n-gu pye mi hta 2500 re kaw nna ya aten hta 5000 du mat sai re lam mung matut tsun ai. Lai wa sai ten hta gaw simaw simai, namsi namsaw ni hte shan nga ni hpe Miwa hkran de na shalai la ai raitim, ya aten mung masa hte ana zinli a majaw shalai la yak nna, malu masha manu rawt ai hta namsi namsaw manu mung rawt wa ai re. Namsi kyin mi kaw yuan 5 rai yang, ya aten hta yuan 10 du mat nna, u nga ni mung lai wa sai ten joi mi kaw Myen gumhpraw 8000 rai yang, ya aten hta 10000 dut ra mat ai nga nna mung Lamai Bu Lum ya na zawn tsun ai. Anhte Muwa ga na la jang gaw, anhte ndai ni hpe hkoi 5 dut ai le. Rai timung, kan bai ti hku shang ai namsi hpe bai la shaloi gaw, lam kau tsan ai majaw, anhte ndai ni hpe hkoi 6 hkoi 7 dut ai, dai ni lam ni nga. Covid shawng daw gaw, anhte wora hkran kaw na ni hpe mung, anhte hpa n jaw ra, dai hkan e namsi shalai ni hpe mung anhte n jaw ra majaw, anhte dai hkoi 5 dut tim ngam ai hku rai nga, anhte hkoi 10 la na, dai gaw hkoi 13 dut, kyin mi yang hkoi 5 dut yang le le ngam ai. Ngut hpang kaw na gaw, kai namsi gaw kai hpu zawn gaw nga tim anhte mung daram n ngam mat ai le, law law bai la da ra, namsi ni law law bai la da ra rai jang hte, yat mat ai law le, ya sha ya sha n lu la ai majaw, lang lang gaw shata mi na ai hpang she lu la re ai majaw, anhte law law la da ai marang e, yat mat ai lam ni law law nga re ai majaw, sum machyi ai ni law law re ai dan jaw. Simaw simai malu masha ni hpe Myitkyina Manmaw de na sha htaw shalai la lu ai re lam, Miwa hkran maga de na gaw, kalang marang sa hta ready made ni hpe sha madung shalai la lu ai re lam chye lu ai. Ya na zawn, gun rai hte malu masha manu rawt wa ai lam gaw, Myen hpyen gumshem dap kaw nna, mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hte, majan byin wa ai sha n-ga COVID-19 ana zinli aten ladaw na wa ai majaw mung re nga nna, gat dup mari ai ni tsun nga ma ai re.